Sü, liiwe följkens, et as klook fjouer än üüsen tweeden stream begant nü. Än ja, wat schal ik seede? Diling, ik hääw jam ferspräägen, diling gungt et am üüs produksjoon Üülje Tide foon Harold Pinter, wat we önj e harfst måågeden. Än deer hääw ik anjörsne säid, deer schal ik nuch lait wat tu ferklååre, ouer dåt et foole kritik jäif, än äntlik heet huum ja sälten e möölikhäid än stal ham sun kritik as teooter, ouers luklikerwis hääw ik ja nü diheere wiideoblog, deer koon huum sü wat mååge. Wunerboor. Än dan wal ik jam ja ferklååre, wat we nuch forhääwe. Ik hääw ja säid, we draie en film, än mör fou jam diling tu waasen. Wat heer lait ünroui as, dåt as man hün, Wilms kiiket e noos heer huuch. Ja, hi hiirt quasi ma tu et produksjoonsteam. Ja, Pinter, begane we deerma. We häin trii forstalinge foon Harold Pinters teooterstuk Old Times, Üülje Tide aw frasch. Än dåt gånse lüp önj oktoober. Än premiere jütid wus önj Husumhus. Dan häin we nuch tou apfääringe önj Naibel, önj nai Hotel Landhafen. Ja, wat gungt et oder wat wus dåt probleem? Pinter seelew laawed foon 1930 bit 2008. Än füng di literatuurnobelpris 2005. Hi wus Engländer än uk adelig, ålsü wus tu Ritter sloin, as huum sü säit, sü dan hi Sir Harold bai e iinje. Än Old Times heet hi 1970 schraawen. Än jüst önj sin eeder faase schriif hi teooterstöögne, wat tu't genre absurd teooter hiire. Än ja, dåt as äntlik en bili populäär genre, ouers lait swåår flicht for månchen, wat teooter ai sü waane san oder seed ik, wat foole priwoot fiirsiinj kiike, weer ik ja nåån fan foon ban. Än et as ai gåns lacht flicht tu begripen. Ouers tum biispal åle Beckett-stöögne, da mååste hiire uk dåt absurd teooter, Täiwen aw Godot, Waiting for Godot, as absurd teooter, Kining Ubu as absurd teooter, deer, ja, jeeft et en gånse måse, wat tu dåt genre tuhiirt. Dåt narrative, e hoonling, di plot foon jüst foon absurde teooterstöögne, di as ai åltens gåns iinjfåch tu begripen, ouer dåt di schriwer deer ma maning stiilinstrumänte spaalt. We as teooter waase natürlik, wan we sun stuk mååge, än jüst uk nuch as manerhäideteooter, weer bloot en latjen kris foon manschne ouerhood önj frååge kamt än kiiket dåtdeer stuk, dåt we flicht ma sun stuk ai jüst da mååste frasche begeistere koone. Dåt as üs bewust. Ouers we wan ja ma't Nordfriisk Teooter mörere genres betiine. Än we koone ai seede, dåt huum iinjfåch en komplet genre as absurd teooter ai betiint. Dan säit di näiste, hi mäi niinj Brecht, dan wan we uk niinj Brecht, niinj episch teooter mör mååge, än ja, dan blaft ai mör foole ouer. Än as säid, följkensteooter wan we ai mååge. Dåt håt uk ai, dåt we ouerhood niinj följkensteooter mååge, wan goue stöögne, wan üs wat iinjsen for e fätj låpt, wårde da uk foon üs amseet aw frasch än aw e spalteele broocht. Ouers ja, önj gehiilj wan we eewen en weese tu mör sliike foon modärner teooter. Likewälj, maning hääwe ja me frååged, et jäif uk manschne, da hääwe ja dåt stuk trii tunge önjkiiked. Än bit tu e iinje nuch ai begram, wörklik, ouers da säiden, we hääwe åltens wider wat nais fünen. Än dåt as wäär. Ålsü Pinter seelew heet sin teooterstöögne uler ferklååred, heet åltens ouflaand än heet uk säid, et jeeft niinj interpretasjoon. Ålsü huum en diiperen san önj sin stöögne schucht, wat huum sü önj uurde kluuse koon, än wat huum ma uurde sü ütdrüke koon, dan wal hi dåt ai. Ålsü, dan säit hi, dåt gungt ai bai sin teooterstöögne. Likewälj, da biise wüste önj't stuk, et wjarn ja, oo Gud, da noome wiitj ik goorai mör sü ad hoc, et ging ja am en kjarl, sin wüf, än dan füngen's uk nuch besäk. Ouers da biise wüste san äntlik dåt seelew wüset wään, jü iinj wus, ja, dåt image, wat jü har däi, 20 iir sunt, as da biise maenouder laaweden önj London, deer wälj jü en vamp weese, deer wälj jü ham ouertjööge, önj sin beed luke, än lääser, as's dan befraid wjarn, dan wörd's eewen häuslich, wörd huum seede aw tjüsch. Än am dåtdeer Spannungsfeld, am da biise onlase foon har än sin wanschforstalinge gungt äntlik dåtdeer stuk. Ja, dan häin we ja premiere jütid önj Hüsem, önj Husumhus. Än dåt wus en slin apfääring, en slin publikum, dåt wus bloot ääwen for manschne foon e harfsthuuchschölj, wat jüst ääwen tu e tid stää fün önj Jarplund-Weding, Jaruplund Højskole. Dåt wjarn am än bai 40 besäkere än dan häin we nuch en påår, wat lasmoote wjarn än tu e premiere kiimen san, wat ai bai e Friisk Foriining wjarn, maning san ja önj biise feriine aktiiw. Dåt wus ünluklik, fin ik. Im Nachhinein, ålsü eefterdi wiitj huum dåt dan, sü wat mååge we ai wider, ouer dåt dü natörlik dan en gruten floose manschne hääst, wat jam en stuk önjkiike schan, wat ja goorai mooge. Deer schal huum dan natörlik wat apfääre, wat aw e spalteele bränge, wat möölikst maning manschne gödj fine. Dåt liiw ik nuch önj sü'n fål. Ouers we häin natörlik jarst Pinter än dan irgendwan, okay, dan wus klåår, dåt e Friisk Foriining kamt, deer hääwe we ai tu iinje toocht. For ålem, wan dan nuch, dåt as natörlik en teooterstuk, weer följk ham ordi konsentriire schal, weer följk ham uk ålsü ferstoope koon, ouer dåt dåt publikum ja bili tacht bai da schauspalere wus. We hääwe dåt ja ai aw e spalteele spaald, ouers aw e teele, än dåt publikum, ålsü dåt wus en latjen boogedörnsch, än dåt publikum sätj sü dan direkt trinam dideere boogedörnsch än köö sügoor da schauspalere beräire. Dåt wus for, bai e premiere ünluklik. Än uk, weer we uk mååged, Husum Hus, wus uk ünluklik. Dåt gånse setting, ålsü dåt gånse, ja, dåt hüs, gånse amjeewing, dåt pååset ai tu dåtdeer stuk, deeram koon ik gödj ferstönje, dåt maning manschne massove deerüt gängen san, dåt fertrüt üs uk. Ouers we häin dan ja nuch tou apfääringe önj e Landhafen önj Naibel. Än deer as et setting, deer as e amjeewing gåns ouers, än deer brånd uk en kamin önj e äädergrün, än åles as foole persönliker. Än deer ging et konsept ap, eefter min miining. Ålsü deer wjarn da manschne uk düütlik fernäider ma't stuk as önj Hüsem. Ouers deer häin we natörlik uk et publikum, wat explizit for dåtdeer teooterstuk kiimen as. Ja, än et wus, schal huum seede, sü as fazit, uk wan maning ai tufreese wjarn, än wan manschne sügoor toocht, we hääwe dåt bloots mååged, am manschne bloots tu stalen, ouer dåt ja ai nooch bilded oder teatralisch bilded, dåt as natörlik pjåt, dåt häin we natörlik ouerhood ai for, dåt as pjåt. Ouers we wan natörlik uk wilems stööge mååge, seede ik iinjsen, for da, ja, for da manschne, wat hål sü wat mäi, wat uk hål experimentell teooter kiiket, absurd teooter, weer dü naie weege ütpräiwe koost. Än as säid, diese forstalinge wjarn, ålsü åle trii forstalinge wjarn ütferkååft. Än we häin lacht nuch iinj, tou forstalinge mör mååge kööt, we häin sü maning önjfrååge. Bloot, we köön ai mör as 40 manschne rinlätje, ouer dåt, as säid, dåt gånse setting ääwen sü tacht wus. Ålsü, sü gau wårt dåt nån naien Pinter jeewe bai üs. Ouers dåt we uk swåår kost iinjsen önjbiidje, dåt wårt wider forkaame, jarling definitiiw ai. Dåt koon ik jam seede, deer hääwe jam jarst iinjsen rou. Näist iir flicht, waase we uk nuch ai, hü dåt ma e coronavirus åles widergungt. Dan di tweede punkt, am wat we diling snååke wan, dåt as natörlik wat positiiws, we draie en spalfilm. Eefter e samer gungt et irgendwan lüüs, samer, harfst schal draid wårde. Än ja, am wat gungt et? Di iine oder oudere wiitj et natörlik ål, et gungt am en hiirspal, wat ai et Nordfriisk Teooter mååged heet, ouers e Friisk Foriining, tuhuupe ma Uffe Iwersen hääw ik dåt uk schraawen, dåt wus en seerie foon korte hiirspale, ik liiw 20 fülie oder sü wat hääwe we mååged jütid, än dåt wörd, ålsü dåt wus en latj hiirspal-seerie ma folgen, wat åltens sü 3 minuute, 4 minuute lung wjarn, än dåt gånse wörd stiped foon e Region Slesvig-Sønderjylland. Än di clou wus deerbai, dåt we en hiirspal mååge wäljn, sü latje episoode, weer åle fiiw spräke foon Nordfraschlönj oder heer foon e gränsregjoon forkaame. Ålsü tubai frasch, ålsü natörlik nuch plååttjüsch, huuchtjüsch, dånsch, ålsü standard, riksdånsch, än Synnejysk, sööderjütsch, kantüfeldånsch, seede uk maning, wat, ja, Synnejysk. Synnejysk håt et dan aw Synnejysk. Än di clou wus, we hääwe sü forhäid, dåt sü tu mingen åles, dåt huum dåt ferstönje köö, uk wan huum ai da fiiw spräke ferstoont, dåt deet ja mååst niimen, ouers änkeltwis heer än deer sü'n batje, än tweer spräke deerfoon sü rucht, tu'n baispal tjüsch än frasch, dan koost dü uk plååttjüsch ferstönje, dan hääw ik än uk en batje dånsch. Än ja, dåt as flicht ai gåns sü luked wittiger. Dåt wus uk äinlik bai da tjüsche, bai e tjüsch sid, deer häin da manschne natörlik, da köön tjüsch ferstönje, plååttjüsch än frasch, än en batje dånsch koon ja duch mååst en arken heer önj e gränsregjoon, amkiird, hään da dånsche probleeme. Likewälj, et heet üs jütid spoos mååged, än jam fine dåtdeer hiirspal ål nuch aw YouTube, jam schan indüünj bai YouTube Der Krug an der Wiedau, täiw, ik hääw dåt iinjsen mååged, ik wal dåt nü ai forspaale, ouers dåt as dåtdeer logo. Ne? Sü schucht dåt üt. Heer deer musik. Jåå, än deer hääwe wilems mamååged foon e frasch sid, dåt wus ja as säid en hiirspal önj fiiw spräke, deer Antje Arfsten heet mamååged, Ingwer Boysen heet mamååged, da hääwe uk frasch snååked. Ik hääw mamååged, hääw uk frasch snååked. Ilwe Boysen heet mamååged, jü wus as en dånschen. Dan foon e dånsch sid hääwe mör manschne mamååged, wat jam was ai kåne. Dideere floose schan we nü wider tuhuupe tromle. Än ik koon arken seede, wat jütid deerbai wus än tukiiket, ik wård jam nuch frååge. Än jåå, dåt schöne as nämlik, we mönje dåt nü as film mååge, as spalfilm. Än deer as en budget inseet foon 40.000 euro, dåt as for üs heer boome, jåå, duch ai sü lait. Än iiwen deer koone we filme natörlik ma maner giilj mååge. Dåt gånse as plååned, as säid, önj e harfst, samer, harfst, woorschiinlik, nå, ik wal nuch ai ferrädje, weer we draie, dåt as, nee, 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 nee. Lait ouerrasching schal ja weese, ouers di iinj unti ouder koon ham dåt tånke, dåt gånse spaalt ja fiktiif önj en krouf aw en latj ailönj önj e Widuu, än et schal also bili tacht deer bai e gränse uk weese, am, jåå, e stiming in tu füngen. Jåå, än dan as di ploon, dåt we iinje foont iir deerma önj e kinos gunge heer önj e regioon. We hoowe, dåt wårt uk sü. Dåt schöne as, följk koon dånsche än tjüsche unertiitle, deer unertiitle, dåt hääwe we heer dan ai mör sü gåns dåt ferständnisprobleem. Än dan hoow ik, dåt we dåt stuk uk as teooter amschriwe koone. Än dan ai önj en teootersool ouffääre, ouers tatsächlik önj krouwe. Et as en teooterstuk, et wårt en kamerspal weese, wat e hiilj tid deer önj e schånkdörnsch spaalt. Än süwat koon huum natörlik wrååls ålerbeest uk önj krouwe ouffääre. We frasche hääwe likes uler en publikum foon 1000 moon. We san gåns was tufreese, wan deer 40, 50 moon önj sün krouf plåås fine än tukiike koone, än dan fääre we dåt hål en påår tunge ouf. Än jåå, deer froi ik me aw, dåt wårt en gåns spånend projekt. Än uk wan et ai en spalfilm wårt, wat bloot aw frasch as, as et ja duch en spalfilm, weer foole frasch snååked wårt. Än woorschiinlik tu en grutsten part frasch snååked wårt. Ouerdåt maning foon da karaktääre frasche san önj dåt stuk än önj e film. Jåå, dåt wjarn dan da teeme, wat ik jam ferspräägen hääw, än wat we diling snååke wäljn. Dan hoow ik, dåt jam åle fit än sün san. Aw e stroote as ålerhönj lüs, ik wus jüst beruflik önj Bräist. Än hääw me duch wunerd, hü maning manschne än hü maning woine huum sü schucht unerwäägens. Dåt heet natörlik wat ma fain än mooi wääder tu douen, wat we diling hääwe. Än jåå, följkens, natörlik, wan huum åliine unerwäägens as, as dåt gödj, wan huum ouers floose schucht ma fiiw, seeks manschne, dan wunert följk ham, for alem wan klåår as, dåt san gåns was niinj familiilasmoote, deeram bliw ine, följkens, bliw ine. Än jåå, wan jam dåt heer ai ferstönje koone, wat ik nü jüst säid, dan mååg en fraschkursus. Ich biete ja einen Friesischkurs an für alle die, die das jetzt sehen und nicht verstehen können. Wir haben tatsächlich schon zahlreiche Anmeldungen. Wenn ihr Interesse habt, schreibt an info@teooter.de. Geplant ist von montags bis freitags immer eine kleine Lektion über das Programm Microsoft Teams. Das müsstet ihr euch herunterladen, das ist gratis. Dann habe ich da ein virtuelles Klassenzimmer eingerichtet und dann werden wir das schon hinkriegen, dass ihr dort ein bisschen Friesisch lernen könnt. Än witsi as, intwasche hääwe we uk manschne önjmalded, wat ål frasch snååke koone, wat bloots nailik san än filicht uk iinjfåch en lait frasch snååke wan. Än wunerboor, da wårde dan inseet as schölmäisterasistänte, sü tu seeden. Sü, dan wansch ik jam ål en, jåå, en nät än fain waagiinje. We siie üs dan wider moundi heer am e klook 4, iinjsen kiike, am wat we dan snååke wan. Än jåå, wat as dan åles schäin, dåt wårt en spånend waagiinje, mönje we dan nuch rüt näist waag, mönje we dåt ai. Jåå, nailik san we ål. Bit deerhaane, hüülj jam fuchti än drüüg, följkens, än bliw sün. Adjiis, bit moundi.